M sugh mbatamen shin kpar cii. So, Secretary Adoo. Hegen se va bee, se hii sha msen yô. What type of plane is this? M ngu zan hemen u yilan agenda number 1. Agenda u hiihii yô, ka agenda u Terhemen man Mirabel. I hii ve Mirabel ka lu shin iyou Terhemen. Man iyou adua i lu shin iyou Terhemen ga la. Nahan ne wa zan. M sugh pastor man mbatamen hen kpar cii. Mirabel, se yila u heen yô, ka u va tile wan a wan ve inja er u yemen sha tartor ga. What type of plane is this? Secretary Adoo pine kwagh, ka kor a wan a wan ka a jia ga. Kpa sha mi na me ne ve suwa, u ne ve se yemen. Ka nyi kwagh ka u da lu hen iyou Terhemen? Mo ka m za iyou Terhemen ki lu kwagh wou, ka m za iyou Terhemen ka u da henen ne bush u timen ken Bibilo. Ka kwagh ka m za iyou Terhemen. Ken iyou? Ka hanma shighe man nongo u Kristu ne u eren mkombo u timen ken Bible, ken Bibilo, i yem a mi i da ver hen iyou Terhemen a? Kpa shi lu ken iyou. Ka u za, ka u lu ken won shin ka i lu ken iyou, u ken iyou i nyôr? Ka lu ka ma se tema ken won, ka m na kwaghyan man ka se tema ken iyou. Ken iyou. Ka i lu tulu. Ka gene koti. Atetan ka ke m na kwaghyan. Ne de se kpa. Ken iyou. Ka sha mi. Mirabel, za ken hemen, ka cii kwagh u mbatamen kua mkombo ne soo u ungwan from we je la. Za. Ônov ve mbatamen cii. Mbatamen, me za me yila Terhemen kwagh ne nyôr ker. Jana ya, wa tom timen ken church yem da ver ken ya na. Secretary, u va a Terhemen. Terhemen, kar tile heela. Tile heela. Tile heela. No, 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 no. Bu je sha ityou sha ga. Kar. Woo! Ka m taver kwagh, tesen un taver kwagh. Ortamen Aga Tsa Usu. Secretary Adoo. Er se pine Mirabel mbampin mba wen a hide due ken won yô, me za hemen u pinen Terhemen kpaa. What type of plane is this? Terhemen. Ônov ve utamen. I Mirabel la ti sha ka dora le, ka hi wene mba oro. U nenge ne Bibilo iyou adua na. U nenge ve a tesen iyou adua na. Man hii nan ve Mirabel ke a za, ka i gba u una lu ken iyou you we? Ônov, se mbatamen kpar cii. Ka ka sa usu lu kwa. Aga Tsa Usu. Mbatamen. Mo Secretary Adoo yange nenge me ma i lu pine Terhemen kwagh je. Aha. Nyian ne, i lu Aga Tsa Usu ka er na Terhemen teacher heen ye. Kpa ka kwagh u church je m lu ôron ye. A ve ngu a pine Terhemen mbampin yô ngu pinen yôlôô nahan, pinen yôlôô nahan, pinen yôlôô nahan. Pine Terhemen kwagh je. Nahan Terhemen. Ônov ve utamen. Ka nyi Mirabel ngu eren shin ya wou we? Ônov ve utamen, mo bila Mirabel ka a va hen ya wam, m tese un ngeren mbaatsanev, mtim u ken Bibilo, man avur a ken Bibilo. Terhemen, ka hanma iyange yô i doo, ye se da eren tim ken ya. U tôô tim i church le yô, u ngu da timen ken ya wou a? Ka mbampin mba m soo mer pine un jighilii je ne. Ka kwagh lu a lu ka kwagh ke môm kwagh. M pine un kwagh la jighilii. Gba pe i lu u da time ken Bibilo ken ya wou a? I bugh iyou adua ya wou a? Nahan er nan ve ka ne za nan, ka hanma ijiir ka ne tema? Mirabel ka una va tema ken iyou yam. What type of plane is this? Ka nyi kwagh i ne ve Mirabel ka una va da tema ken iyou you? A ka tema ken won ga, man i lu atetan maa, ka nyi man nyi i ne ve ke gba u una tema ken iyou you a? Ka atô ka ashe mo la go. Kpa ka tem. Nyi man nyi? Tile. Kôr, kôr dông. Ka nyi man nyi i lu ken iyou you, i tema iyol ve, Mirabel ka va ve tema sha gambe? Kpô. Ônov ve utamen. Mo m ngu a Bibilo ken iyou yam. M ngu a tebul ken iyou yam. M ngu a gambe ken iyou yam. M ngu a zege plasma ken ikpekpe ne ken iyou yam. Tile, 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 tile. Aga Tsa Usu, tema inya. John, John, ka nyi i lu zan iyol oo? Ortamen mough. Pastor. Nyian ne Aga Tsa Usu u kpe, Aga Tsa Usu kpe. Ka pe lu je la. Shi Aga Tsa Usu kpe saa a lu Terhemen. A lu u tesen katekisma i church ne. A lu teacher Terhemen. A lu teacher Terhemen. I lu Aga Tsa Usu tile sha kaa ngu ne ne ye. Ortamen mough. Aga Tsa Usu. Ne ga jira ka vya mo lu van hi yo tu ane ya. U va je ko u va. Ita ta pastor ku ka je ko ga. Ita ta pastor ku ga. Ma ya ma mo ya he ta o ku ka je ko. Na pastor ya kpe we ko kpe. Na kura su lo lo sha. Na na ya pastor kpe ku gbough ga. Ma me ka tema ken ikpe ve tema ha ga ma. Pastor ya kpe ku gbough ga. U wua mo ne ga. Za ne ne ku pe si ni Pastor ya kpe ku gbough ga. Aja ngbe yila kwagh ne. Aja ngbe yila.